Mẹ shalom, mẹ ba vbe yọ, ẹ bia sha ye. Amen, ye vie. Ne bia lu je. Izegbe mẹ mu so na tama mẹ na wo wo mẹ gbe. Tama mẹ. Se tama mẹ mo. Izegbe, ọja bi Izegbe, ọnọ wẹ mẹ, ọja bọle mi abọ mọ so. Ẹjọ Izegbe mi abọ mọ. Ọle mu gbọna wa lu o. Ibi bọ. Ehe, Izegbe. Ehe, va wo. Ina dano. Vai, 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 vai. Izegbe. Ọmọ eva ni ọmọ emo tama mẹ, ọ ghe wo we mi abọ mọ. Wẹ ne mẹ ta, ọ de. Ju da mi o. Ọja bi, ọja bi Fada Ima ọre aba gbọn. Beze wẹ da ta, be kire ta. Ne wẹ ye yere anu ko ma mọ dia ri ke ko ne de ni. O bi o mi, abi, Ijobosa. Ne Ijobosa na. Fada Ima ri bi Ijobosa, yo, ari gbọn. Okay. Ade Fada Ima ki ri ri Ijobosa. Ẹghẹ ni ma re are bhe ni. Ọni ki dọrọ ẹki ẹghẹ Fada Ima, ọre ki yan ọmọ. Yes, gbo mẹ gbe. Gbo mẹ gbe, Izegbe. Izegbe, Izegbe. Ọki ze ri Ijobosa nya. Ọre ki zo wẹ wa kẹ mu rare. Ọre ki zo ki abọ mọ. Mẹ kọ elo. To ba le ra bi bo de ine o. Eri ni du de o. Isi eberi le na o, ima nebe ma de o, to bo le ra bi bo de ine o, eri ni du de o. Isi eberi le na o, ima nebe ma de o, to bo le ra bi bo de ine o, eri ni du de o. Ọyọ ifo rẹ. Ba mi ọda wọ kẹ a ba rẹ ọsọ dana, ba o ni mo sọ no ba lo ni. Ukpe mo kere ri bhọ, ni ma mu emu wa, ni ma gbogan. Lori da yi vẹvẹ ni ma bu ẹre. Sa mi otọ re. Uwe gboro egbe, egbe ẹwa ẹma. Ba ki gbe chọ ni yo. Uta ẹre mẹ họn. Uta. Ifada, ẹghẹ ne uwẹ ya bhe do egbe ẹdẹ ni. Emi ri bhọ nọ san mẹ ehọ, nọ da san mẹ ehọ kue. Eju da ta, u da ghe wẹ I ka de bhe ọni keke ẹdẹ ni ya, obọ ne ozeva, Ijobosa Street. Ẹ ma ta nọ, ma ka do bhe Ijobosa. Uki sin ma gbe bhe ni, ma gbe kpa ma khian. Wẹ sẹ wẹ yere ghe zẹ wẹ bọni lọ, ikpe kera. Somebody yo, oho, ikpe eva, ọ wa jọ gba uje, ni ma sọ wẹ na. Ah, egbe ghe ni, ma wẹ ye de bhe obọ ni, ma bi ibhokhan mẹ bi ọdọ mẹ. Ẹ ma ta. Ọni uwa ne ozeva ni. Egbe bu dede ma go. Eni ma je. Ọni uwa, wẹ bhe ọgbẹlẹ ma gua, ọni uwa nọ zeva, eni uwa ni ma ye. Ani mẹ wa lẹ ẹghẹ ni. Ọ na da mi yo kutum kitum ni wa na vae. Ọ na da ba na wa mama si kẹrẹ are o, are gbe mu eri agbe. Ọ ki ta mama na wo khin. Ma mẹ wo, ma wo na wo khin na. Ọmọ ẹ, mẹ, ba mọ jọ le, David, ma da move on na stone. Mẹ na gbo ye ẹmọ, ba gbo ẹmọ jọ dundun wọn ni o. Ọ na wẹ lẹ wọn mọ na chie, usẹ ọkpa na chie Odibi. Odibi. Ayi mẹ wọ, ayi mẹ a chọ Odibi. Imu ẹmẹ, darọ lẹ mo fa ẹghẹ ni. Ọmọ ẹ ki ọna stone na, Odibi. Irọ mọ rẹ a yẹn, ọmude afọ. Ọ na ta na, ọ ki jọ ta. Nọ ha ẹre ni bha ki nọ mẹ, bebho, bebho a. Wẹ nọ ma lẹ na chie the girl ni. The girl. Eh? Wẹ lẹ the girl. Mẹ wa mẹ ọmọ na, the girl ọmọ mẹ nọ. Ikpẹdẹ a ye, ni mẹ ki wọ miẹn, ma kọ ya ni Ibadan. Ifada, oyi ma ha tie ẹghẹ ni o. Eye, imẹ a chọ dia nọ sẹ. Father, oyi, oyi. Wẹ wọ lẹ the girl. Oyi, kpẹdi aye ma, ọ ki mi the girl mẹ da ha khian Ibadan. Mẹ wọ ta mi the girl. Idale, iya ki si Ibadan, e ki gbe be jọ. E mẹ wọ sẹ ni postmaster ava miẹn. Ọzẹ mẹ bha gbe be the girl. Ọnọta ni bha bhọ ki nọ mẹ na, ọ ki mẹ bọ jale, baba ọlẹ the girl ni na bhọ ta ni a. Heo! Heo, Father! Ẹmhọn ni a rẹ họn na. Ẹmhọn ni a rẹ họn na. Ọ tọ lele gbo ehọ na. I bha riọ mẹ mu ọta nọta na, I bha riọ bhọ. Bebọ a, bebọ nẹ ma ta. Eh? Holy girl, Holy Mary. I bha riọ mẹ mu ọta nọta na. I bha riọ bhọ. Ọlẹ the girl. Amẹ, wẹ gbe dọn nọ mẹ fo wẹ da miẹn o. Wa be mẹ a rẹ ọbọ wẹ wẹ. Mẹ sẹ gba wọ na mẹ ayọ na ayọ na mẹ sẹ mẹ si mẹ agbe pass da mẹ da mẹ na. Wẹ gbe ta, bẹ a ki zẹ wẹ a pass. Ono a mọlẹ ebe khere. Amẹ wẹ na tie ebe kaka. Wẹ da ne rọn. Erọnvwọn kele kpa. Mẹ ki miẹn o. Ta ki zẹ wẹ a miẹn o. Wẹ ma ta, wẹ ma yọ wẹ tie ebe. Tie ebe. Ọ wẹ gbe wẹ lu. Ẹ jọ ya fi yẹ sọ abọ. Kuro ba bọ bọ ọlu. Ọti bi. Wẹ sẹ fẹ ye. Ẹ jọ wa sẹrẹ sẹ wa sẹ. Wẹn fana fẹ nu. Ma ki ni a le bi? Okay, apo mi a se tie ebe sisẹ. Baye. Ami wọ sabọ sise wa, mi bẹ wọn. Iwe. Ọmọ ni ọmọ mi. Ọluwe ni ọdun ọdun ni ọwọ kaka. Ẹkẹ ne kun ni ọye. Wẹ ki ọni wẹ tama mẹ. Ima mẹ ni ri we na ri we bia. Wẹ nọ ra vae wẹ na de ni kiliọnu ẹ lẹ mẹ na da ri bhọ. Mẹ bha ti riọ. Ẹghẹ mẹ rẹ ani si ne mẹ va ninu dẹ, ẹghẹ ni mẹ rẹ miẹn. Ẹghẹ ni mẹ rẹ miẹn. Ẹ ma ti yo ni sama, u ku lẹ bọra, e bọra rẹ ka ma mẹ yẹ. Mẹ lẹ, ọ yẹ mo de, ọ kere. Ya, ja, ja, ja. Bro, bro, no ma yọ, ma bi bọ. Mo se. Yọ mẹ kọ wẹ ata. Mẹ mẹrẹ ta mẹ mi na yẹ gbada ma kura sọrọ n ba yẹ bi nẹ emu ana mara ba ẹkisẹ na saba mi. Ẹwọ ta. Mi sẹ mi go silẹ ba ma sa. Ọ yẹrẹ ya mẹ siba na mẹ ji bibi mẹ kiri ni kosuma sare jẹ. Ọwọ mi wẹrẹ mi, ọ yẹrẹ ya mẹ. Aki wo. Vẹ, ọ ghi wọle sẹ ọbe bọdọ. Iye Fada, mẹ wa sẹ. Fada, ọda rẹ, ọda miẹn mẹ vwobọ. Ne ọ gie da, ọ gha ru gie rre. Be sunu nọ da da mẹ dọ. Osenobula, wẹ mọ na, emẹ nẹ na. Ne u da nọ mẹ kpọ, ne u da na si mwẹ egbe rre. Egbe mwẹ, Osenobula. Egbe mwẹ ọsẹ. Osenobula mọ na, emẹ. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo. Nene, ẹghẹ ne uwa rha khun guan nodẹ. Ọ na sọn ẹdẹ da dọ we, uwẹ bha na mẹ ro, bọ nini rẹ sunu yẹ, tama mẹ bọ rẹ sunu yẹ. Ọ bha ye yere, ọ bha yere be sunu ẹdẹ wẹ rọ tama mẹ ghe, a chọ iriakhọ bha ra shi bada. Uwẹ dọ lugbo rri, e jọ ne erha ni da dee. Ọ bha ye yere. Africana babegene ni kue. Abeswani nebegene ni kue. Aligbọmọ ni emi di kue. Adedigba vbe le ni sẹ o. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo, Fada Ima. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo. Egbe ra gbọn fo. Wẹ da ruọ ni, mẹ mu egbe, oya. Oya, ruọ ubi age ya. Mama, it's well. Eni wẹ ana ri mẹ gbe na ba kue na mẹ rere. Je khian. Ibi tua be su mi. Mẹ mẹ ka ye de va wiẹ na. Wẹ kẹva, wa kẹva isi sẹ va wọn. Kẹva. Mama gba mi. Bia. Ma gba mi. Bia. Bizi wota ni zegbe ta. Bọlọjẹ. Izegbe na, ọmọ ẹka na, na wa na, na ọmọ ẹka na. Eh? Oya na wo na wẹ ye. Ẹhẹn. Eye da tama na. Oya na wo na ye. Ọsọ nu mẹ da da họn. Sa da na wo na ye no. Ẹhẹn. Wọn a lẹ wẹ, Izegbe mi ọna le biẹ na. Tama mẹ. Ne wọn mẹ biẹ ko ye na. E ba ọmọ yẹra lu. Ọmọ wan re, wan na kiyo, amẹ be mẹ ka. Sẹ ja da he họ wi o. Iri ọmọ ebuta, ọmọ ẹmẹ okin. But ọ kiyo nu wẹ ta na. Ọ mẹ ka na. Reverend Father Ima, ọle mẹ ka na. Ọsẹ ni wa ma wo wo. That's all. Ọ ye mẹ biẹ. Ẹ mẹ biẹ ni Father mẹ ka na ma. Tama mẹ. Baba ne, egbe ọmọ ọmọ. Kaho. Bishop Ivade, ikẹba dọ nẹ wo na nọ dọ ta wẹ ọnọ ta na. Wẹ kaka ni ma ta ma ira na. Kan ma ta na ira. Ghe mẹ vbe wẹ. Wẹ mi ifada ọkhin. Ọ ma wo bọre nọ rẹ ta. Ọ wẹ ne u do e do tama Bishop nọ rre khian. Ọ ya ki tama ọni, ebo ni ki rhie rre ta, e ki koko khọ gbe, ọ yọ le da rẹ ru, wẹ sẹ wo wo. Dora, mẹ ma yọ rẹ mi Bishop mẹ ta re. Ọ kẹ nọ mi Bishop, ọ ra tẹ mẹ, sokpan. Begi u hi ta ẹvọ nẹ ẹvbo na. E ba rọ mọ nọ do le akpẹlẹkpẹlẹ ne bọre vbe, e de ru ọsotọ. Ifada. Ọ tama Bishop. Ọ ha wo họn wa ta do sọrọ bla. E ba ru na te, ọ ba da ru. Begi u hi ta ẹvọ nẹ ẹvbo na. Egbera gbọn fo, Fada ima. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Ebi ta ye ta ye, o ka ye ya. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Baba. Agbọn eso mu ẹgẹgẹ gbe. Nwata. Ẹlo na fo vbe mi. Uzuan mi, ewa rẹ le, wẹ wẹ na kọn lẹ. Ọsọ di owe vbe ta kan nẹ. Mẹ ba lẹ ghe, ene mọ emi na ni. Ọsẹ gbọ efe ke ata na ghe ni. Di mi ọnẹ rẹ ghe ni. Wẹ mẹ wa fẹ kẹ deba. Ye zẹ. Ẹni ki gbera. Begi a de ghe, mẹ a de wẹ. Ọsa bọ mẹ o, mẹ ba da ghe mi soso nọ ria bọ ta nẹ. Ọdiọn wẹ ha ta. Ene ki gbera ni agbo mu yẹn lọ gbọn ke na mo di ki a je ni yẹn kẹ. Ọ dia bẹ nu uwẹ ne mẹ ta. Eme da wẹ ọ dia bẹ nu uwẹ ne mẹ ta. Ene okpia na wọ ta na ni Fada Ima. Ẹ mọ mọ. Ẹ mọ na emi obọ re. Awa kre din a ki dẹrẹ na de wẹ mi a riọ esu vbe na re nia. Nọ ẹ da yọ ọdiọn wẹ, okay, ẹghẹ ni ọ ke gbe ẹgẹ vbe ne mi na re vbe. Ọni zẹ mẹ ta. Ogie zẹ ro bhio. Ọ ma yi rẹ ọ fo. Mẹ bha mama rre obọ, irẹ ọdiọn wẹ rọ rre bhia. A de gẹnẹgẹnẹ, irẹ obọ rẹ mama. Eko ki kua re bha khe nia. Owẹ nọ fiarẹ wẹ. Ọhan mẹ rọ wẹ. Ifada. Ọ ke mọ na le mi. Iya, ọna uwa ni ọ na ki de rọ mu. Bekize. A kia miẹn emi yọ? Iya. Wẹ a wa gho de fẹkẹ sẹ ye wa. Ẹmwẹ a sẹ. Ude yọ. A de fẹkẹ sẹ kia, wẹ si ekpe. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Isi wa ye na ba. Egbera gbọn fo. Ije ba. Ye di ne ko fẹ ki jo, ime ki jo. Ibha kuẹ dagbare. Ikuẹ di ne bha lu uwa. Idi dagbare ni daghe ba, ebe bhọ lu. Ọ yo fu ọkpẹ ki mu ku wa, ku wa, ku wa, ku wa, e ke lọ. Innocent mẹ hian. Eni ohan eno gbe bhe fo wọ nẹ bho na hie hie. Wọ ki sẹ bhe ne be wọ tu. Yi, wẹ bhọ yẹ ni họn. La yọ ni mẹ họn wẹ cha. Yi, bọdẹ wa kire yẹn yẹ nian. Esa ka bhe bhe da na wana bhona. Edela. Ebi mi ko be kona. Ha? Ona ma belo. Ah, yo bi me. Ada kwa de bha ka ye. Na re gbolo, na re gu kwa de wana bhotọ. Ke? Ilo laki. Ramude agbọn gbigbe ahọn ni wọn na. Ọ jẹ ki kpọkpa. Ọ jẹ ana jẹ ma. Mẹ ira yo tuẹ. Mẹ ne obozo ne obla. Egbe kizẹ. Kizẹ ọ hebe nọ. Isẹ bho. Evun ne bho. Edo, kini, evun ne bho na. Ije egbe aki mọ no mu gbe yọyọ, ri wẹn kẹ na. Ọda hale. Reverend Father na sama, ima. Ọle wẹn kẹ na. No te mo so no bla. No ri ja na mo so no bla. Eya kuna dotua. Eya kuna dotua. Ba ka me na se. U kha le, u ma le ba re ta oye. Aha, ibhi kolo ni boy ha ta kuro bogoguru. Ẹ mu ata yọ na ata. Wẹ jẹ o. Ẹ mu ata, o me, ke na ata. Ọna yan mọ bha kuẹ gbogan nia. Ifada wẹ kuẹ simi. Arighan da jua. Nu wẹ ra ragbọn. Wẹ sẹlẹ gi Ifada. Ọda mọ ọmọn. Ghe. Ulemi ghe, Ifada, evi hẹ, uki yọ hari ọbhebhe. Bha se ka me kpọ na kẹ. Nwe, odi tọ amaga. Ewo kama. Ẹwan bi ekpẹn, a re tọ ne mọ nọ ri otọ na. Ramude Arikhan, mẹ lẹn Arikhan. A mẹ lẹn ba Arikhan sabọ lu. Ọ gha gha unu wede na. Okpia ne mi ki de gbọn le bhe gbe. Ama lo kpeke nọ khin. Ẹsẹ na efua ki da vade nia, wa ye nọ okpia ẹta. Wa re, wa re egbe wa lu ọle. Ẹwan bi ekpẹn wa re, wa ga re ghọ ne mọ na. Imo kama. Bale o ka mi o de bhe bho. Mẹ nọ biẹ zẹlẹ. Mẹ ra ghe mi ọkpa nu bha sẹ sabọ daghe. Bha wẹ, ẹ wa na bọ ni Father money. Ẹ yọ Arikhan fẹkẹ ra guẹ ọle oghe ri. Ọle wẹ ki wẹ, eria nẹ kẹ mu ẹkẹ nọ ọbhi ọle. Ma kọ re bhe nu dede. Ee, yẹ bha de. Wẹ daghe bẹghe wẹ wo ria na te. Iriọ bhọ riri mẹ bhe ọkhọ. Wẹ, ukpọkpa kinọ riọ. Otu ọkpa, ọ yo khọn khọn, okhọn ẹbho hoho ru họmọ so wa. Arikhan, ọmọ mẹn nọ, mẹ yi lẹn ọnlẹ, ọmọ mẹn nọ. Ahade, emọn ne uwa na zẹ nọ, da ki gbotọ gbokhun nia nọ, da rẹgiọ khuo, rẹgiọ ọmọ, ene eva rẹgiọ, rẹgiẹ. Arikhan, wẹ de gbe de nẹ, oghi je bhe bhe se. Ne u kha miẹ emọ ọkpọghọ ne u kpe bhe ọni emọ na. Ọghuofo. Emẹ ni ba. Ya mẹ ni ba. Mẹ Arikhan. Mẹ yu ki. Ọni ọmọ na dọtọ rẹ na. Ẹghẹ na rẹ va. Mẹ da ti Fada. Inọta, Ifada wo tẹmọ re bhe ima mẹ. Ọni bha kiri ẹta ọna nian, ọ kha ghọn ọba, ọ bha ghọn ọba. U kha kia mẹ ni bhe fo, mẹ ki mọ ruẹ. Ọ khuẹ biẹ ba kikoro. Ọbhi aha kio, ogbo khian, egbe ọda le. Ọ mẹ wa jo tuẹ le mẹ ọda. Mẹ bi ọdọ mẹ ru ma re egbe ye. Ọ mẹ, ọ ki bu wa ye do. Omugani. Awo no pe ani. Ọbhi omẹ nọ. Wa tue gbegbe da tue na tue ni yo. Oh, ọbhi omẹ nọ. Ọ wa ni kana. Ko pe a. Mo sha ti ni ko. Be wẹ ọdọ noko na re ye ibhi oya. Ọbhi omẹ wo nọ? Iri ọmọ bha ta re. Ane, ami ibhi aba, ami ibhi o, ami ọmọ ọbhi ọra. Bi bha rẹ sikẹ gbe ya. Na be na wẹrẹ so, ọra khian, ọbhi omẹ wo nọ? Ọbhi omẹ nọ. Bọnu wẹ tale na. Ọbhi omẹ, wẹ ka tama mẹ bhe a ho gbe. Eni awẹ rẹ sabọ rẹ loko mẹ khian. Yo yi mẹ rẹ loko, wẹ da to bha tama mẹ ghe gu nyẹ mi. Ẹ ku ẹ da se kẹ gbọ. Ẹ ye mi. Be wo na kiri nia, ọ na gbọna. Ena wo da fure nia. Ọya kọkọ ni, ọya nọ nẹ ni, u kia kọ bi u kia ọyẹ ni. Ọya ọhọ nọ yọ le wan. Ọ wan na sẹ wan sẹ. Ọtọ bhe bha rẹ dia. Ọlọ bhe bha rẹ te, tọ lọ na bhe gbe. Ọ unu ki, ọ bha dagbare, ọ bha le balu. Ọ da ọ wan, ọ sasa mi. Ẹghẹ ọ dia, u kia kọ bi u kia ọyẹ ni. Ọfo mẹ. Ha izẹ wẹ jọ ni ha gbe ahu hie hie. Mẹ bhọ nọ mẹ khe ọle. Ọkpa nọ, ẹdẹ ni mẹ biẹ ọle a zẹle omiẹn egbe. Ho! Ẹdẹ ne ọ ha rẹ kẹkẹ ne ọ ru isọn nọ la ebe, biẹ ọ nọ wa la ebe. Ẹnẹ, ma ki la lu yẹ nia, bha ki lu yẹ, bha ki la lu yẹ nia. Uwẹ ki la lu yẹ. Ebe ni bhọ, uwẹ dẹ bu mi na rẹ gbofẹn. Mẹ ti le bi mẹ a lu yẹ, da mudia ru uwu kini, mẹ da mudia. Rẹghe na na hẹ miẹ ọta ni mẹ tale. Ọ ki ha mu isigba sigba bhọ, ọ ye ẹho ne ọta ni mẹ tale sẹ. Eye, ọ dia fo, kuegbe. Agbugbe, imọ dia rọ yẹ. Ọmọta gele ne iran gbọn dia. Aigele miẹn ọsọ, a miẹn ọsọ. Ena gbọna ni vbene ima ko zilo, ẹghe ne imẹ wẹ ọre ne ọmọta na gele yọn. A na ko tie eba wa lu yẹ. Ọ ki sẹ ẹghe ne a rẹn ne imẹ zilo na rẹ ghọnghọn na. Ere fian egbe mẹn. Udu, unu kẹkẹ ọdẹ dọkita. Ọna wọ ki mama ha ni wẹ nẹ. Ọre yi nẹ ni sọkẹ. Di mẹ ko ni fa kẹkẹ egbe. Mẹ ke oho gbe. Nya gbo je. Eye mu ni ru eria. Ama wọ kọ, ama yi otọ, do wa otọ. Wẹrẹ, mẹ wa ri han. Imẹ mu egbe, mẹ mu emhin ne mẹ ya khọnlọn khọn. Ya khọnlọn khọn. Eke go, eke go, eke go. Beki mẹ sẹ da ri bhọ na. Mẹ a ri han, beki mẹ da ri bhọ na gbọna. Izi egbe ne mẹ. Bi ọmọ nọ, bi ọmọ si ne yẹẹ mẹn. Ede luku nọ khẹke. Ire ta. Ọra. Fada. Okole. Oboka no to Fada. Oboka. Ọga ba. Ọ ki mọ re mẹ ba ida mẹn catechist. Ọ da tama mẹn, e susu nọ sunu bhọ nẹ bhọ. Bodi ma ọkida nia lo wẹ do dẹre. Ma ọda ke a ro kuro kure. Wẹ dẹ ni wọ, adọ du ko. Iro na. Eko bi bishop ki nya ye, ma ọda kikẹ. Mẹ mi bishop. Ọmọ ta na ko ta ẹbho mẹn bhe. Ọkpa kan. Bishop Owe, ọdọdọ miẹn wan ne ọ sọma re bhe, ọ ye gbe ọlọghọ ne a chọ ẹre Cardinal. Ọ dale, ọ sẹ ọnọ ọkhan, ọnọ ọmọ mẹn. Ọ dale, a de dọ, a ki arọbọ kpa wa ne a da miẹn ne a kere, a kia Abile wegbe kpẹdẹkpẹdẹ nọ. Eye, iwa yo e, iwa yo e, a di wọdọ re. Eri tale. Ebi tale wẹ, Bishop, ọwọ ekida, ukpọn nọ a ruẹn, ebale nọ a le, eni kẹkẹ mẹn igho school, na rẹ a khian. O tue ki sẹ da mo bobo fu. You know, time. Akwe mo mi le. Akwe mo mi le. Amen. Na ma ibisi o. Imẹ na reka. Ọmọkùnrin wo mẹ kí wọn wo. Wọn ọna ọhun egbo ya. Awọn ati akebutọ ebale yẹn ba jẹ. Mẹ bha do ana. Ọna ọhun egbo ya bhi kata yẹn. Ami pe bha bha dẹ. Meji apoleti na wọle wọle wọn maa na. Ẹ lọ mọ lọdọ. Ina agbọn ẹsun to. Nigba da fun ẹ. Ẹ ma bi si ọkun. Boke. Sẹnẹgbura, kere kpọnọgbe, se ba ga. Ọbọ ha ki ọyi mẹ, Arikan, do bhi ogbe. Mẹ do miẹn wa na ikpe yi. Ọdẹ egbe khian rẹ. Sẹnẹgbura, wẹ mẹ o. Ebe yẹ kini yẹ o. Ọna ẹga ni iwan kẹjọ tuma nu wa na. Ọ dia fo. Ọ fo. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Egbera gbọn fo. Fi. Ena wẹ ya wẹ rẹ bagbo, ọ gele ru gẹdugbo ki a gbegbe a. Wa ki ẹ bagbo kọlu jaru ni a fian. Bella. Bella. Nobody. Bella. Adile, Adile, ba kude, Ibela. Ba, Zemo bọ. Ye bu mi e. Iwa le bi mi Zemo bọ, uju mi ho mi. Ba re wa, wo, wo, pa na na re wa, pa na, ya pa na. He je, na mi o ka na me na re wa. Eh, eh. Wo, wo, ki mi ni a. Ijo, ide. Pa na nu re ka me re wa, pa na, pa na. Me shu wa Zemo bọ, no ka me se. Zemo bọ. Pa na re wa. Ya he je. Wo, wo, ki mi ni a. Iwa mi, uju mi ho ni ju. Ah. Ba ki ra yu ye. Kpalanu rẹ gha mẹ. Zemo bọ, ena khama sẹ, ye gberra na. Ye kpalọ na gha rrie vbọ a. Ya he ye a. Wẹ gberra mẹ vbunu. Zemo bọ. Kpalọ na gha rrie vbọ a. E je Zemo bọ. Mẹ vbe wẹ ki miẹn nẹ. Ya wẹ ide ju miẹn rẹ na. Ade na khama sẹ, mẹ che gberra na. Ba gha rrie vbọ a. Mẹ rẹ tama o, unu ne ọmọ, a rẹ ne ọmọ ta. Ọmọ ne yọlẹ ọmọ gbegbe, a rẹ yọlẹ o, ghọlẹ evba o. Ọmọ ne yọlẹ ọmọ ẹgbẹje, a rẹ yọlẹ o, ghọlẹ evba o. Ọtẹn ne ọmọ o, imẹ rẹ tama o, ya ru wa ghi o. Ọmọ ne yọlẹ ọmọ ẹgbẹje, a rẹ yọlẹ o, ghọlẹ evba o. Ọkada, ọkada. Ine ẹjẹ. Wa nẹ. Wa nẹ. eleison. Kyrie. All right. Eyi to gbọdọ. Ọkọ ka sọ ọmọ adibo. Ọkọ ka ri igbọdọ ni wo. Awọn ofin. Fada Emma kilo. Ebezẹ ne da ha ye na. Ẹmhọn ne mẹ ho. Ọ wa nu mẹ bhi ọkue re, e wa lẹ rọ re. Re mẹ da kaba de, mẹ do lẹ otọ re bhi obọ ẹre. Ọjọ wo ro. Ọne ẹmhọn na, ọ yi ẹmhọn Osẹ wo ro. Ẹmhọn ne Osẹ ọle nọ. Eni mẹ gho ne mu obọ bhọ ne ẹmhọn na, ne ọne ẹmhọn na rẹ kẹ, mẹ ne ta nuẹn, ẹgiọ wẹ, ẹgiọ ne ẹmhọn na yu ọ bhe yu. Fada Emma, mẹ lẹ ọna bhọ zẹ mẹ da ha ye na. Ranmhude, ọne ẹmhọn na, a ki ka mu obọ ya. A ya gui, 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 a re ne otọ, a re ne okhuo. A ghi dẹ gua, a wa mu otọ re.